ဗွေႏခွန်နင်ႏသီးဖုံႏ ထွားလွေꩻညီဝမ်း ဗီဒီယိုယိုတပုဒ်နောဝ်ꩻ။ လအီႏမွေးစွဉ်ႏ ထာꩻသေပညာ လမွေးစွဉ်ႏ ဗဟုသုတ လမွေးစွဉ်ႏ သꩻမဲ့ကသေနောဝ်ꩻချာ မွေးစွဉ်ႏ နမ်း နောဝ်ꩻမꩻ ထွားလွေꩻညီဝမ်း။ So yeah, so what it Para viver e para ser feliz. I want to know. Eat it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 . Are you okay? in here that sees any reason why these two shouldn't be married today. their duties upon election designated. So since I don't think Senator နောဝ်ꩻမꩻ ဗွေႏခွန်နင်ႏသီးတဲ့ ထွားထွူလဲဉ်း ဗီဒီယို တပုဒ်တဲင်တဲ့ ရသကိုနောဝ်ꩻ သေနမ်းလဲဉ်းတဲ့နောဝ်ꩻ သေနမ်းချာလဲဉ်းနမ်းတဲ့နောဝ်ꩻ စူလလဲဉ်း ဗဟုသုတ သေဗာႏလဲဉ်း ထီႏဗာႏလဲဉ်းတဲင်တဲ့ နောဝ်ꩻကိုနောဝ်ꩻ ဗွေႏပေႏမဉ်ဒေါ့ꩻ တမုဲင်ꩻနဲ့တဲင် အတွော့ꩻ နီနာလိုꩻသီး လိုꩻတိုင်းချုံꩻချာ ပုထုဇဉ်ပုဂ္ဂိုလ်ႏတိုင်း ပုဂ္ဂိုလ်ႏတိုင်းနောဝ်ꩻ နီစွဉ်ႏသီ သက်အီႏလုတ်မုဲင်ꩻခါ အီႏသီမုဲင်ꩻခါ သေတောဝ်းစဉ်တော့။ နောဝ်ꩻမꩻ နီစွဉ်ႏသီ တသေရီးတောဝ်း ထာꩻသီငတ်ꩻမျိုꩻ၊ တသေရီးတောဝ်း ထာꩻသီတရာꩻငတ်ꩻမျိုꩻနောဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနဲ့တဲင် ထာꩻသီအီႏထွာ ခိန်ႏမုဲင်ꩻခါ သေငါႏရီးတောဝ်းစုတဲ့။ ထာꩻဆာရောဂါ မျိုꩻမုဲင်ꩻဒါ သီဗာႏ သေတောဝ်းစုတဲ့။ မွေးရာတရူ အီႏသီကျူ စွန်းဖူ သေတောဝ်းစုတဲ့။ အရပ်မုဲင်ꩻဒါ အီႏသီဗာႏ သေချာ သေတောဝ်းစု။ သီထွူတဲင်ခါ ဒိုဘုံခါ သေငါႏရီးတောဝ်းစု။ နောဝ်ꩻနောဝ်ꩻ ထာꩻသီတရာꩻ တသေရီးတောဝ်း ထာꩻသီတရာꩻ အဝ်ႏနောဝ်ꩻငတ်ꩻကျို။ နောဝ်ꩻတဲ့ ဗီဒီယိုကိုယိုအတိုင်းနောဝ်ꩻ ထာꩻသီအီႏထွာ ခိန်ႏမုဲင်ꩻခါ သေငါႏရီးတောဝ်းစုနောဝ်ꩻ အီႏသီဗာႏ အခိန်ႏမုဲင်ꩻ သေတောဝ်း။ ဟန်ႏနီꩻနဲ့၊ မွေးရာနီꩻနဲ့၊ မွေးရာခိုနဲ့၊ မွေးဟာခိုနဲ့၊ မွေးယာခိုနဲ့၊ 9 နာရီနဲ့၊ 10 နာရီနဲ့၊ 1 နာရီနဲ့၊ 2 နာရီနဲ့ စတဲင် အခိန်ႏနောဝ်ꩻ သေတောဝ်း။ အီႏသီအခိန်ႏမုဲင်ꩻ သေတောဝ်းတဲ့ နီနာလိုꩻသီး။ အရပ်မုဲင်ꩻဒါ အီႏသီဗာႏ သေချာ သေတောဝ်းစုတဲ့နောဝ်ꩻ နီအီႏသီ ခင်ႏလမ်းမုဲင်ꩻ၊ နီအီႏသီ အထိုင်မုဲင်ꩻ၊ နီသီ နီလမ်းကိုနဲ့၊ နီလွေꩻသီ ဝေင်ꩻကိုနဲ့၊ လွေꩻသီ တသီရုံကိုနဲ့၊ ဗွေႏခွန်နင်ႏသီး သေရီးနဲ့၊ သေရီးတောဝ်း။ နီအီႏလွေꩻသီ ထာꩻမုဲင်ꩻကို သေရီးတောဝ်း။ ဝင်ꩻအီႏလွေꩻပလို့ နီသင်းချိုင်းမုဲင်ꩻ နီသေရီးတောဝ်း။ နောဝ်ꩻမꩻ ယိုကိုနောဝ်ꩻ နီသေရီးတောဝ်း ထာꩻသီတရာꩻနောဝ်ꩻ အဝ်ႏနောဝ်ꩻငတ်ꩻကျိုနောဝ်ꩻ ဗွေႏပေႏအံႏဒေါ့ꩻလွေꩻနောဝ်ꩻ နီပါငါ။ နောဝ်ꩻမꩻ နီခလာꩻကသီနောဝ်ꩻ ဗွေႏခွန်နင်ႏသီး သေနမ်းလဲဉ်းနဲ့၊ မာꩻခါꩻဗာႏတမုဲင်ꩻ၊ ကုသိုလ်ႏတရာꩻ အဝ်ႏလဲဉ်းနဲ့၊ ဒါန သီလ ဘာဝနာ အဝ်ႏလဲဉ်းတခိန်ႏမုဲင်ꩻ၊ နီဘဝသံသာတွက်တာႏ ဖေႏကခမ်းသားနောဝ်ꩻ နီအာကဆဆေလလဲဉ်းနဲ့၊ သေနမ်းချာ ယူႏလချာသွော့ꩻ။ နောဝ်ꩻမꩻ ကအဝ်ႏဒါ လိုꩻခမ်းအတောႏအတွင်း နီသက်ကမွန်ဗာႏဒါ အတောႏအတွင်းယို ကုသိုလ်ႏ မာꩻဒျာႏသွော့ꩻ၊ ထာꩻဟောဝ်မျိုꩻ မာꩻဒျာႏသွော့ꩻ၊ ယူႏဒျာႏသွော့ꩻအဟောဝ်၊ ကမ်ဒျာႏသွော့ꩻအဟောဝ်၊ တွိုက်ဒျာႏသွော့ꩻအဟောဝ်။ နီကမာꩻလ ကုသိုလ်ႏခိန်ႏယိုနောဝ်ꩻ အဝ်ႏဒကနီသက်ကမွန်ဗာႏနေင်ႏခိန်ႏ၊ အဝ်ႏဒကနီအရွယ်ကမဲဉ်ခိန်ႏ၊ အဝ်ႏဒကနီအာႏကအဝ်ႏခိန်ႏ နောဝ်ꩻနောဝ်ꩻ မာꩻကုသိုလ်ႏ အယမ်စုတ်ခိန်ႏနောဝ်ꩻ။ ခွန်နင်ႏသီးတဲ့ နမ်းတွမ်ႏနမ်း သုံးသပ် ယူႏချာစုတင်တ။ နီနောဝ်ꩻ မာꩻခါꩻဗာႏလဲဉ်းတခိန်ႏမုဲင်ꩻ၊ ကုသိုလ်ႏတရာꩻ အဝ်ႏလဲဉ်းတခိန်ႏမုဲင်ꩻ၊ နမ်းတွမ်ႏနမ်း ဖေႏနီကယူႏလတင်တ ဗွေႏပေႏနောဝ်ꩻ အိုနဲ့လွေꩻဝါ တွမ်ႏ ဗီဒီယိုယိုတပုဒ် ကားကအဝ်ႏ ကေႏဇူꩻတန်ငါႏ သနေ။